Yeah, mino-gigizhebaawagad. Niwiikobidoon gikaad. Yeah, aanish inange. It doesn't take much these days. Geget. Yeah, niwanishkwe'idiz gakina gegoo. Giwanishkwe'idiz gegoo ge gii-dazhiikaman apane. Awegodogwen. Oh, wow. Yeah. Gii-abi na Aabawaa na Gakaabikaang? Geget, ningizo goon. Oh, ningizo. Ningizo goon, ningizo mikwam. Gii-mikwamiikaa ge dash igaye. Yeah. Aaniin giin ezhinikaadaman icicles? Icicles? Geget. Namanj, mikwam. Namanj, mikwam. Yeah, giin dash, aaniin giin ezhinikaanad a'aw dino mikwam? Mii go eta go mikwam. Yeah, mikwam. Aha. Ningizo a'aw mikwam. Yeah. Mii gichi-aabawaa ge omaa agwajiing. Aha. Yeah. Ningikenimaa idash bezhig, Mikwamiisikwe izhinikaazo. Oh. Maagizhaa Mikwamiis. Mikwamiis, huh? Maagizhaa, aha. Geget? Yeah. Mikwam egoonind. Yeah. Mikwam egoonind. Amanj. Yeah. Mashi na maajii-iskigamizigewaad? Gaawiin mashi. Gaawiin mashi. Gaawiin mashi. Yeah. Indizhaamin idash iskigamiziganing anwebing. Idash nimanisemin iwidi. Gigikendaan ina manisemin? Aha. Yeah. Yeah, mii omaa ayaayaang gaawiin mashi ozhiga'igesiiwag. Geget. Niizho-anama'e-giizhigak indinendam, wii-maajitaayaang. Niizho-anama'e-giizhigak. Yeah. Waa, wewiib. Waa, mii go wewiib. Yeah, mii na. Gigikendaan na ezhinikaadamaan anwebing? Yeah. Mii bijiinag noondamaan ishkwaa-anokiiwin, gii-ishkwaa-anokii-giizhigak. Indanweb endaso-giizhik wenji-gikendanziwaan iw. Geget. Yeah. Gii-ishkwaa-anokiiyaan, mii go apane ezhichigeyaan, indanweb. Waa. Indanwebikaaz. Geget. Mii ko ezhichiged a'aw gete-anishinaabe. Gichi-aya'aa. Gichi-aya'aa. Shaa, mii iw gaa-izhichigeyaambaan gii-agaashiinyiyaan, gii-oshkinawewiyaan. Gichi-aya'aawi gii-agaashiiwiyan. Yeah. Gigii-gichi-aya'aawikaaz. Mii go apane iw biminizha'amaan. Waa. Anooj igo gegoo ji-izhichigeyan. Kaazo, mii go apane kaazo indigoo. Nibaakaazo. Yeah. Gikinoo'amaagekaazo. Kaaz. Geget. Pebaamibines-kaazo. Oh, yeah. Yeah, mii eta go bezhigod a'aw Pebaamibines. Yeah. Onizhishin eta go gii-bezhigoyaan. Waa, waa. Gaawiin daa-onizhishinzinoon giishpin baatayiinigiziwaad igiwe Pebaamibinesiwag. Yeah. Aanish nange. Ningikenimaa idash bezhig a'aw niwiijiwiinzoomaagan. Oh, mii na. Iwidi Goojijiing ishkoniganing. Oh, mii na. Mii gewiin ezhinikaazod Pebaamibines. Ingoding ingii-waabamaa, idash ingii-boozhoo'aa. Boozhoo Pebaamibines, ingii-inaa. Mii go gewiin naasaab ekidod, oh, boozhoo Pebaamibines. Mii dash a'aw niijiwiinzoomaagan. Oh, waa. Wiikaa na gigii-noondaan ikidowin? Yeah. Yeah. Wiikaa gigii-gikendaan ikidowin? Yeah, ningikendaan. Oh, niijiwiinzoomaagan. Yeah. Giishpin nagishkawad awiya giwiijiwiinzoomaagan, Dabasaanakwad ingii-ig, gidaa-adaawetamawaa gaapii. Maagizhaa ingoding zhooniyaa gidaa-miinaa giwiijiwiinzoomaagan. Yeah. Gigikenimaag ina aanind awiyag ezhinikaazowaad? Yeah. Indayaawaa bezhig iwidi Gaa-zagaskwaajimekaag. Oh. Yeah. Ishpabi. Yeah, ishpabi. Dibendaagozi for tribal council. Indaa-wiindamawaa enendaagozid da-miizhid zhooniyaa. Geget. Mii Waagosh indigoo. Mii ezhichiged a'aw giwiinzowin, wiijiwiinzoomaagan gidaa-inaa. Yeah. Geget. Yeah, mii ko ezhichiged Anishinaabe. Waa. Anishinaabewaadiziwin i'iw dino.